Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Няҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Пальмовин нертә Хальмг келн улсин музейд кесг сармудын эргцд үзҗ болх 110-гч салу хальмг кавалерийск дивизин цергә тугин презентацд одҗ, тугиг эврә хураңһудан хадһлҗах Әрәсән цергә цутхлң музейд ханлт өргв. Эн мана таңһчд ик чинртә йовдл, юңгад гихлә эн җил 110-гч салу хальмг кавалерийск дивизь бүрдәд 80 җил болсн өөн темдглхмн. Дивизин туг мана келн улсин Төрскндән церглҗ йовсна темдг болҗана. Эн мана өвкнрин әмән әрвлл уга, Төрскән харсч йовсн келн улсин цецн ухана, зөрмг, баатрлг заңгин герч. Мана үрдүд, ачнр-җичнр мана баатрмуд ямаран зөрмг йовдл үзүлҗ йовсиг мартх зөв уга гиҗ Әрәсән президент Владимир Владимирович Путин келнә. Давсн тууҗиг чик кевәр медҗ, энүг харсх кергтә. Иим тодлвриг 110-гч салу хальмг кавалерийск дивизин туст келҗ болҗана. Ода Хальмгин сойлын болн туризмин министерств болн келн улсин музей хамдан тугиг белдҗ, олнд үзүлх керг күцәхмн. Таңһчин күн болһн эн әрүн зөөриг үзҗ йовх. Белдвриг йир сәәнәр күцәх кергтә. Цуг кергтә тал күцәхин төлә шишлң оборудовань ирхиг күләҗәнәвидн гиҗ Бату Хасиков товчлв. Бату Хасиков Әрәсән МЧС-ин Хальмг Таңһчар үүлддг һоллгч заллтын көдләчнриг болн ветеранмудыг харсачнрин өдрлә йөрәв. Таднд, эврә кергән сәәнәр меддг, Төрскндән дурта әмтнд, ик ханлт өргҗәнәв. Тана күцәҗәх тоот орн-нутгт ик чинртә. Күн болһн әмән әрвлл уга, профессиональн халхар болн седкләрн даалһвртаһан күцәҗәхдән белн. Тана церглтин көдлмшәс, зәңгиг цаглань әмтнд күргҗ медүлдг көдлмшәс Хальмг Таңһчин болн энүнә күн болһна әәмшг уга бәәдл тогтна. Тиигәд заллтын арһ җил ирвәс делгрәд йовна. Онц ик ханлт церглтин ветеранмудт күргҗәнәв. Баһчудт тана дамшлт үлгүр болҗана. Эдн тана бүрдәсн авъясиг цааранднь хадһлҗ, делгрүлҗ йовна гиҗ бичгт келгдҗәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин ветеринарин заллтын һардач Владимир Санджиев РИА «Калмыкияд» давсн брифингд ведомствин давсн җил күцәсн көдлмшин тускар келв. 2021-гч җил таңһчин ветеринарин заллт 3 сай үлү хальдг гемин шинҗлт малд кев, 16 сай һару толһа мал эмнв. Җилин эклцәс авн 4000 үлү бәәрн цеврлгдв. Цуг цеврлгдсн һазрин бәәрн 3 сай шишң дөрвлҗн метр тогтав. 2021-гч җил Лаганя ветстанцд ясвр кегдв. Иим көдлмш ведомствин медлд бәәх учрежденьсәр бас күцәгдҗәнә. Дәкәд болхла, учрежденьсин материальн-техническ ул батрулгдҗана. Таңһчин эзн уга идшлдг аһурсна тускар Санджиев салу келв. Ода эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 10 күн шинәс гемнв. Гем экләд тарсн цагас авн 725 күн хорв. 122 күн инфекционн больницд орв. 14 күн күндәр гемнҗәнә. Эднәс дөрвнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла харһсн 320 күн бәәнә. Таңһчин салу делгрлтин зураһар Элстд болн хотл балһсна өөр льготн иргнмүдин тосхлтд йилһҗәх участкур шин инженерн сеть кегдҗәнә. Өмн үзгт 10,5 дууна ус орулдг, усиг һарһдг сүлҗн кегдв. ГРСМ-ас өмн коммуникац келһнә көдлмш бас давҗана. Өдгә цагт зуралсн көдлмшин 50 процент күцәгдв. Тосхлт 2022-гч җилин ноха сарла төгсхмн. Тер дунд 5 дууна электросеть болн 3 дууна газин сүлҗн тосхгдв. Тиигәд эн районд һазрин участкуд авсн олн үртә өрк-бүлмүд гермүд эклҗ тосхҗ бәәҗ чадҗана. Аршан поселкд инфраструктур делгрүллһнә болн жилищн-коммунальн талын чинр өөдлүллһнә шаңһа зураһар шин инженерн сеть тосхгдҗана. Ут тоодан 11 һар дууна сүлҗн болхмн. Зура 2 җил күцәгдхмн. Давсн җил 3,5 дууна кегдв. Үлдснь ирх җил кегдхмн. 2019-гч җил түрүн девсңгин йовудт 6 дууна 3 метр сүлҗн тосхгдсн билә. 350 һар эздүд цутхлң систем олзлх арһ авцхав. Давсн хонгин эргцд таңһчин хаалһар тавн аюлта йовдл учрв. Энүнд нег күн өңгрв, дөрвн күн олн зүсн шав авв. Бар сарин 20-әс авн 26 күртл таңһчин хаалһар күцәсн җисәнә бүрткллһнә ашт 22 күн көлг согтуһар залҗ йовсн улс бәргдв. Эднәс негнь урднь иим зөв геесн күн болҗ һарв. Яшкулин района ахлач Савр Мушаев Элстин политехнический колледжин оютнрла харһв. Энүнә йовудт района толһач делгрлтин болн ямаран эрдмчнрин олн зүсн халхар кергтә тускар келҗ, оютнриг эврә төрскн һазрурн хәрҗ иртн гисн үрвр кев. Харһлтын чилгчәр района экономикин төлә шишлң оютнр сурһх болн колледж чиләсн оютнрт көдлмшт орх дөң болх бооца тогтагдв. Эндрк өдр йир ончта болҗана мана колледжд, юңгад гихлә мадн тал гиичнр ирв, Яшкульский района һардачнр. Тегәд тедн дунд мана колледжд сурсн оютнр ода теднә районд көдлҗәх улс болҗана. Тегәд эндрк болхла мана колледжд бас Яшкульский района күүкд сурна. Тегәд 10 күүкд көвүд эндр эн сурһулин җилин чилгчлә тер хату цаасан авад, цааранднь көдлх зөвтә. Мадн эн Яшкульский районд ханлтан өргҗәнәвидн, юңгад гихлә эдн ирәд маднта бооца тогтах саната. Мадн тер района төлә бас оютнриг, тер көдләчнриг белдәд, тегәд мадн хоорндан цааранднь көдлх ик санатавидн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.